Nookmis, gda-zaagaa na Mishoo? Aabdek niin go. Aaniish enji-gwedweyin? Zaam ngashi miinwaa noos gchi-bebkaanziwag. Wiinwaa kidwag gda-zaagin apane. Noos giishnadoonan miigwewinan. Wiinwaa gzhiiwewag. Dash giin miinwaa Mishoo gda-gchi-bekaayaam. Dash gaawiin ninda-gwekwendaziin. Owe aawang nsastaagwang. Gikendaan niinwi ko gii-zhayaami nikeyaa owe gegoo. Geget? Oo, enh. Niinwi gii-kidmi gda-zaagin apane. Miigweyaansan wiiktkowagasan. Dash eni-mi-yaamagak maadziwin ni-zhiwebad. Miinwaa zaagidwin zhayaamagad bangii bebkaan. Bebkaan? Gaawiin e-gaachsinok. Eta nooj. Niinwi eta nsastaadmi nooj mina. Niinwi nda-bzindaanaa nooj geyaabi. Miinwaa niinwi gaawiin nda-nshkaadziimi wewiib geyaabi. Dash giin gaawiin gda-kidsii geyaabi. Niinwi go geyaabi. Eta gaawiin nda-gchi-gzhiiwesiimi. Nongo tenoon egaachingin. Niin nda-mnazekwemwaa. Wiin nda-zhitmaag niibiishaaboo. Niinwi nda-madbimi maamwi. Gegoo owa apii niinwi gaawiin gegoo nda-kidsiimi. Miinwaa gegoo dash. Owe zhayaamagad dbishkoo zaagidwin gegoo. Zaagidwin gaawiin apane zhinaagdasnoo naasaab. Piichin biigweyaamagad. Piichin bekaayaamagad. Dash apii giin zhayaayin zhaabwiishnan. Miinwaa naagdawenmigooyin. Mii owe zaagidwin e-zhayaamagak. Nookmis, ninda-nendam nda-daapnaan nongo. Zaagidwin da-aawan gzhiiwek maage bekaatek. Dash pane da-temgad.